Or like this. Because I asked him to walk home nicely. Chale go, English has a very dangerous. Puzzle game, Squid Game kum gu tight condition ga khai mi mibo. So Liu said, "Darling, today I saw someone just like you." Chiusira, "Was she pretty?" Chiusira, the guy cannot answer yes or no. Because if the guy said, "Yeah, she's pretty," then the girl will think, "Are, nang, why are you flirting around?" And if the guy says she wasn't pretty, then she will think, "Are, you think that I'm not pretty?" Bobo, itu nang pan tu. Pasik ke kecil mula darah lalu me. Ram nam jam mala de, ara marong pa ma de ko lo si lang kria bo lo si de, jao ri yang ri yang si ma so. Ram marong pa ma, ra, marong pa ma, marong pa. Ba su. Song la ga, ram pa ma. Ni. Mai tong la lo ya. Kro mai tu tu di ma la ya. Yu pala di sina mai. Sing di sing mi be. Ni haram na se gen tama mi su gen tara di sini di ya. Tiu, tiu na sira lin ri, mai wa lin wa lin maka. Tiu nang di, hai nga di Liangmai gu program ga ong lo. Liangmai gu niu king ngao mi tu lo. Niu tu wa lin maka. Tiu, ara Liangmai gu program ga ong lo, Liang khon tiu si matara. Kumula lira simak ki. Tiu, nang YouTube bambo khon si, i YouTube bambo khon nai pui na sami tia. Sam, sam ma lu. Ti yen ta ma tia. Aram tapon mi bambo halo, tapon mai. Manipur tapon mai khon sira tamra tambi e, chiu Nagaland tapon mai khon ra paping kikiu e. Lu comment di ga nang tu la. Chiu sira di ga nang tu la chiu e. Chamang pum ga nang tu, chamang pum ga nang tu. Aram re bang ma chiubo. Ram re bang di ga phang mi chiu. Nang si mai tha kara kani bam. Ka, nruen si ha ka, nruen hai ka, nruen hai ta ka. Mai tha kara ka lo ka pa lo ma. Chiu si i bang hung kara nga ta de. Nang tu si i wi nang ka lo pui mai ka. Chiu chiu mi se. Chiu, hai mai tu kam ni ra khang roi na yu ka, ka lo. Chiu i ana piu ra, mai piu lu lu, alu ma ka. Chiu si i hai ngan bin zu ha khang ma be. Ara mi chiu Liangmai krai rai, chiu si chalung sa khang ma be. I se Liangri ma di lo ma mi se. Chiu Liangri ma la ka si ma mi de do. Chiu sira na hanga haigu program ga ong mara we. Nang di kan si, ai nga chalu i yang miri hoi si maka, si maka chiu sira. Si mai dia ka mo si mai, aku nga mai meng kau kau ni e. I program ni nga ta mai kau ten ten ka. Atu mai si, si je, chana ma bo. Ai di long kan di ra. Chana ma mai le we. Chiu na singa chahai ra tai. Mai kiang kun rina, kama chahai ra tai. Chiu nui ni man rina wo, chiu pa rina nui hai ta, di hai ta. Orang malah, orang malah. Oh, di kan lo, tu so ra lo, ti lo nyam nyum mi bana. Nang tu, nang tu. Orang malah tu ya. Nang tu, army ku, army lu ra ka man thai. Ira na lo mi e, tu tu i hoi tu mam si tu lam ko me. Kui lo, kui lo. Ara tu lo mi tu please me, ta ta be. Na si tu si ma. Liang ri ko no na si ma be na kui lo mi so ra mi lo si tu si ma be na je. Na wa le wa le ma ta ai. Ise, ya na, lo lo me jo, lo lo ja ra la ka po ni. Tania ta sira. Na, tansu hai nga tia kiu di malo. Ko mai tu sila di ta maka. Gora ti ti si ta mi ne. Ana jure tia di mara be. Tia di ta mi sa. Tia me, ti di lo, nga hang tia ra ta mo lia ta. Semera masi ma be na se tu se gen ta la, mi no se. Khalai. Yan tao ra, mai bang ra pa khau ji sa sa. Rong la ha. Tu. Tiu in kami na, tu thank you sa ni ha la kai. Iya ngan tu, ngu, sukwe hu, mei ri ri mi we. Iyo, pao khai ni mi we. Wile, wile, kama kat pala ko cha cha. Situ ira sitang mai. Nre konji, liang wan tamai konji. Wide, wide, na tole kang kudai jo. Kumi na no ni mai no ai. Wide, bro. Thank you, ne. Deni, tapi, hello.